stations. Heard in 81 provinces, 145 cities, and 1,490 municipalities, giving voice to more than 300 Radyo Natin announcers every single day. All over the nation, we're here for you. Your friendly companion wherever you are. Giving the latest news and playing the best music that you love. More than 100 stations nationwide, broadcasting live. We are the biggest FM radio network. RadyoNatin. Your tender radio. Bridging the entire archipelago. Radyo Natin. Your tender radio.Your tender radio. RadyoNatin. Your tender radio. Bridging the entire archipelago. Radyo Natin. Your tender radio.Your tender radio. Radyo Natin, MBC. Manila Broadcasting Company. DXTC 95.9 Radyo Natin FM of Manila Broadcasting Company, MBC Media Group, is a proud member of the KBP, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas, in partnership with the Cotabato Institute of Technology Foundation Incorporated, KITFI. Ganito 'yon, sabihin ko sa inyo. Makinig kayo. Binabati ko po kayo at inaanyayahan na makinig dito lang sa himpilang DXTC 95.9 Radyo Natin FM, Cotabato City. Maraming, maraming salamat po. Sabihin ko sa inyo, di magaga. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niya tanu menem sa kanu programa tanu a gkalayaman tanu su uman gay na Hamis, sa iganat sa alas 9 taman sa alas 10. Nia ba su programa tanu, ya lun pedsupport sa kanu nia ba programa tanu na su ex-mayor tanu sa Cotabato City, mana si Honorable MP Datu Muslimin Sema, endu si kaluma nin mana si Bai Sandra Sema, endu su wata nilan mana si Attorney Omar Sema. Endu metu bagitung sa kanu kabagisu ku nia ba programa tanu, mana si Attorney Rugi Pai Mangulamas, ay sekanin, sekanin ba i mapulu nu nia ba station tanu. Si Attorney Rugi Pai Mangulamas, ay sekanin ba i mimitihala sia sa record, bagimasad kanu ukit u mga problema sia sa record. Kagina ka metu, metu bun a pedsukuran ku mana si Bai Maya Abas, sekanin ba i gadsabapan u kapagilay nu salaki sa mawatan masiken sa kanu nia ba radio station DXTC FM 95.9 Radyo Natin FM Cotabato City. Na pedsukuran ku sekanin sabap sa gailay aku nu sa mawatan masiken sa kanu dalpa, taman sa Manila, Saudi, ataw ka taman sa Saudi. Insha Allah, endu gakineg nu su mga bitiala ku sabap sa lekanin, ka sekanin ba i papedidu salaki kanu nia ba station. Kagina ka metu na bagu aku manggay sa lekanu sa mga bitiala, mambitiala ku saguna sa lekanu na sabap sa kanu pedsukuran ku langun muna sekanu, langun sekanu a pamonitor salaki sa saguna ba a nia oras, pedsukur aku sa lekanu, uged na ya ku nia bangenin sa lekanu na su mambitiala tanu sia pantag sia kanu ulan-ulan Ramadan pakauma na galimu-limu ku sa lekanu, ya tanu paginugutan na su Quran, ya metu na su Quran i paginugutan tanu ka nia ba i makagkapia sa lekitanu na kapalitiaya tanu sa kanu maana nu Quran, endu su Darul Ifta, kagina su Darul Ifta na aden nan a nadtalu nu Allahu Ta'ala sa dalem a Quran i paginugutan su Darul Ifta, ya metu na silan i pedudu sa kanu sekitanu a madakel a taw sa kanu sakup a kanina kama sia kanu dalpa tanu, ya metu na sekanin ba i panggugud sa kanu ukit u kapagagama tanu. Labi lawan sa kanu Ramadan pakauma sa lekitanu, kagina upama ka ya namusren, ya nin maana nailay nu Darul Ifta, taman sa kanu manga ulama tanu, na bagidsa-idsa tanu lu ba sa kanu paginugut tanu sa kanu Darul Ifta, ya metu na buasa tanu, uged na amengka di mailay, na namba i bangenin u dakwa tanu sa kanu nia ba radio station, kagina nia ba radio station na ya ngala nu programa tanu sia na Pagungaya sa lekitanu a madakel a taw, magidsan i babay, mama, matua, manguda na pagungaya, sa ya binantu a pagungaya na adi-adi bu di tanu makapaginugut sa kanu Quran, kagina amengka di tanu makapaginugut sa kanu kadtalu nu Allahu Ta'ala sa Quran, na kena sa di pembalasan nu Allahu Ta'ala, pembalasan nu Allahu Ta'ala bun uged na labi lawan i kabalas u Allahu Ta'ala sa lekitanu sa kanu kapalitiaya tanu sa kanu Quran. Endaw i madtalu nu Quran, endaw i makadtalu nu Allahu Ta'ala na entu ba i paginugutan tanu ka entu ba i kakuan tanu sa pahala a masla lu sa kanu Allahu Ta'ala. Kagina ka metu, nambitiala ku sa kanu rin kagina ya bun mapia kabapaumanan i kambitiala sa kanu hukuman Ramadan, kagina gauma den sa maya magan. Na ya niar mba i kabapaumanan sa kapembitiala lun, na endu tanu matutulu nu Quran. Kagina su Quran nia ba i pedtutulu sa lekitanu. Na endu nia bun ba i bamandu sa lekitanu na su Quran. Na kagina ka metu manga pagali ku a pakakineg mawatan masiken sa kanu nia ba radio, mawatan masiken kanu nia ba dalpa, na kagina gailay aku nu sa mawatan masiken, na ya tanu nggulan na kapaginugut tanu sa kanu kadtalu nu Allahu Ta'ala sa dalem Quran. Kagina ka metu nambitiala ku sa lekanu sa apia pan kabapaumanan, ya den labi kapia nin na kabapaumanan i hukuman u pakauma sa lekitanu Ramadan, kagina di aku kalipat a lima gay saguna, 17. Na aden antu na amengka mailay na makabuasa tanu sa kanu 18. Kagina ka metu na lemudsu aku mbitiala sia, sa paganay mambitiala ku sa lekanu na inggaguli tanu mbitiala i nia ba i kambitiala tanu sa hukuman Ramadan. Paganay nin bitialan ku sa lekanu na su kapaginugut sa kanu Allahu Ta'ala, kapalitiaya sa kanu Allahu Ta'ala. Sa ya pidtalu nu Allahu Ta'ala sa dalem Quran, ya metu na su kinadtalu nu Allah sa dalem Quran na tig nin, "ولو آمن أهل القرى لفتحنا عليهم بركات من السماء وما في الأرض." Nia ba i mambitiala ku sa lekanu, uged a insha Allah, na isagi pun tanu muna, ka nan tu na mapagkapadad. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله وبه نستعين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد الدائم يصلي لربه، وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Ulian nu kinapugi ku sa Allah, nandu su kinapenta ku kanu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na isabut ku salkanu su kadtalu nu Allahu Ta'ala sa dalem a Quran. Su ya ba nia inipapata nu Allahu Ta'ala salkitanu sa dalem a Quran. Pidtalu nu Allahu Ta'ala sa dalem a Quran, tig nu Allahu Ta'ala: "ولو آمن أهل القرى لفتحنا عليهم بركات من السماء وما في الأرض." Umana bu, tig nu Allah, ka malitiaya den su taw nu dalpa sa kanu Allahu Ta'ala, na bukatan ku, tig nu Allahu Ta'ala, atawa ka patulunen ku, tig nu Allahu Ta'ala, su limu, rizki, nandu su bagel a makabpun sa pulu na langit. Nandu pambuaten ku, tig nu Allahu Ta'ala, pambuaten ku, tig nu Allah, su rizki, bagel, limu, rahma a makabpun sa didalem a lupa. Na nia ba a ayatan nu Allahu Ta'ala na dait a itagu tanu sa ginawa i nia ba i kapaginugut tanu sa kanu Allahu Ta'ala. Kagina amengka di tanu maginugut sa kanu Allahu Ta'ala, manga pagali ku sa kanu agama tanu, agama Islam, na ya nadtalu nu Allah, ped sa kanu ayatan nu Allahu Ta'ala a inipayag nin salkitanu, na tig nin, ya nin pidtalu na tig nin. Uway, ped sa kanu ayatan nu Allahu Ta'ala nia, pidtalu nu Allahu Ta'ala sa dalem a Quran, nia tig nin, entain i taw a malitiaya kanu nia ba a kitab nu Allahu Ta'ala, ya maytu na su Quran, ka paginugutan tanu su Quran. Ya maytu na endaw i madtalu nu Quran: "إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم." Su nia ba a Quran na pakatutulu salkitanu. Amengka tidtu a panulimanan tanu atawa ka amengka tidtu a kamalan tanu, paginugutan tanu su Quran, na pakatutulu salkitanu i nia ba. Kagina ka maytu, manga pagali ku, na Quran ba nia na paginugutan tanu, su ya tanu kapaginugut lun na palitiayan tanu. Sa entu ba i kapalitiaya tanu na entu ba i nadtalu nu Allahu Ta'ala ba entu sa dalem a Quran. Na umana bu ka malitiaya tanu sa kanu Allahu Ta'ala na patulunen nu Allahu Ta'ala su bagel endu su limu endu su rizki a madakel sia salkitanu. Nandu pambuaten nu Allahu Ta'ala su limu endu su bagel endu su rizki sia salkitanu. Kira pagali ku Islam, nia ba i di kapembuat nu tabang nu Allahu Ta'ala salkitanu sia kanu dalpa tanu na kagina madakel salkitanu i di pebpalitiaya sa kanu Allahu Ta'ala. Kagedam tanu saguna i katamanan nu dalpa tanu saguna a timpu. Kagina ka maytu, manga pagali ku, na maginugut tanu sa kanu Allahu Ta'ala. Ka su kapalitiaya sa kanu Allahu Ta'ala na entu bun ba i labi a kapianan salkitanu a madakel a taw. Kagina ka maytu, manga pagali ku, na itagu tanu sa ginawa i su Allahu Ta'ala na amengka malitiaya tanu sa kanu Allah, sekitanu a madakel a taw na maginugut tanu sa kanu Allahu Ta'ala. Kagina kena tanu sia pedtaman sa dunia. Dikena tanu sia pedtaman, sia sa dunia nia na inenggan tanu nu Allahu Ta'ala bu sa batalu. Ngintu makapas tanu sa kanu ibenggay nu Allahu Ta'ala salkitanu a batalu? Langun na nia na, langun na kapia-pia nu dunia na pengganatan tanu i nia. Katong i na gay na makauma bun salkitanu si Malakal Maut. Na makauma salkitanu si Malakal Maut, manga pagali ku, na dikena ya nengka nambalutu sa kanu kinauma salka ni Malakal Maut atawa ka su kakua ni Malakal Maut kanu ngiawa nengka i mapia, ka ya nengka nambalutu a dikena mapia. Sabap sa kanu ungayan nengka, na di kena mapia, pagali ku Islam. Na amba tagu tanu sa ginawa na maginugut tanu sa kanu Allahu Taala. Kagina amengka malitia tanu sa kanu Allahu Taala, na lakana khairan lahum. Entu ba i labi kapia nin sa lekitanu na su kapalitia tanu sa kanu Allahu Taala. Kagina ka maitu na manga pagali ku, apakakineg salaki, sa kanu saguna ba nia timpu, na itagu tanu sa ginawa i Quran ba nia pembitian, na maginugut tanu, kagina su kapalitia tanu sa kanu Quran, maana nu Quran na labi kapia nin sa lekitanu. Kagina ka maitu na bitian ku i hukuman nu Ramadan ania kagina magan den makauma. Ia maitu na 5 gai saguna makauma. Bismillahirrahmanirrahim. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Hi sekanu a manga tau, na paginugut kanu sa kanu Allahu Taala. Inipaladu nanget salkanu su kapuasa tanu sa kanu ulan Ramadan. Mana kinapaladu nanget kanu silan bantu a nauna sa lekitanu. Manga pagali ku, itagu tanu sa ginawa i kauma nu Ramadan na kalimu-limu kanu, na pagapas kanu sa makapuasa kanu sa endaw i taman a magaga nu. Upama ka su kapuasa tanu, na paidu bu nia gai, tig nu Allahu Taala, ka 30 gai. Inipaladu ku, tig nu Allahu Taala, salkanu su Ramadan, sa mana kinapaladu ku kanu silan bantu a nauna salkanu. Malmu-lemu salkanu i kapaginugut nu sa kanu Allahu Taala. Ayyaman ma'dudat, gai bu a gabilang-bilang. Ilai ka ba, paidu bu a gai, 30 gai, pagapas ka den a benal i makapuasa ka. Kagina aden antu na di nengka masot i mauma Ramadan. Na di nengka gapagadilan su ginawa nengka, amengka di, su gagaga nengka bun i inipaladu nu Allahu Taala, su ka di nengka pagapasan. Pagapas ka den. Kadakelan sa lekitanu man, na di nin pagapasan su kapuasa. Na itagu nengka sa ginawa i apia na magan a misendau atau ka kapasad uan-uan Ramadan kamatai ka, na ia importanti na nakapaginugut ka sa kanu Allahu Taala. Paidu bu a gai nia ka 29 atau ka 30 gai. Na gapasad den su Ramadan. Na u ia nengka panangantan i Ramadan ania temundug kanu Ramadan, na mapia pan u gasot a umul nengka. Tabia di den masot a umul nengka su temundug a Ramadan, na duan-duan nengka den ka da ka makapagadil sa lutu nengka, lutu a di gosanga, siguradu a padsa aliman nu Allahu Taala. Aden antu na sia ka den matai sa kanu ulian nu Ramadan ania ba a pakauma, na insya Allah itagu nengka sa ginawa i ka su kapuasa nengka na manot matiualu a dusa nengka sa kanu lagun a naipus, na insya Allah na ibagawa nu Allahu Taala. Kagina padsa aliman nu Allahu Taala. Kagina su Allahu Taala sa nia ba a Ramadan, na su Allahu Taala i mismu i bagenggai sa kanu pahala nu kapuasa nengka, pagali ku Islam. Kagina ka maitu na pagapas ka benal i makapuasa ka. Su ia nin upaman, ilai ka pagali ku Islam, su Allahu Taala tidtu man i kinalimu tanu. Ia kadtalu nu Allahu Taala na tig nin, "Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar." Entain i ia nin kaaden salkanu i kinauma nu Ramadan, atau ka su kinailai kanu Ramadan, na pendalu kanu, ia maitu na pegkayau kanu, masakit i ulu, masakit i tian nu, na upama ka ia nu gedam sa kanu sakit nu bantu i ia nin maana na kaunsanan, na da kanu pan papuasa. Ugaid a su entu ba, kinadtalu nu Allahu Taala sa gawagib a di kanu pan papuasa, na tanudi ka i pila gai i kinasakit nengka, kinasakit tian nengka, 5 gai atau ka 7 gai, ka kabayadan nengka bun intu ba sa liu kanu Ramadan. Ugaid a upama ka bagelagen na ginawa nengka bun i sakit nengka anan sa geteng ka bun belalakau, di ka bun kapasangan, ia temu puasa ka, kagina pakanggubayadan ka pan sa kanu Allahu Taala. Ka ia nin, ia kapedsa sa pakanggubayadan ka sa kanu Allahu Taala, na upama ka gaulian ka bun sa kanu entu a sakit nengka, na amengka mauma su kabuka, na makabayad ka bun, makabayad ka bun kanu gai nu Sawal. Kagina ka maitu, na ia den labi kapia nin na upama ka geteng ka bun i sakit nengka na, buna ka inisugu nu Allahu Taala salka, na ia den pinakalabi kapia nin na puasa ka den. Ka endu di ka pan pakautang sa kanu Allahu Taala. Ya nin lagid na mana linma, kabelalakaw. Kabelalakaw a nia ba entu na aden hukuman nin. Ya nin hukuman ana daun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na amengka pakauma su pedtamanan nengka sa 85 ka kilo na egkawagib a di ka buat di ka pan pebpuasa. Ugaid'a saguna a timpu na kagina guman ka bun sa 85 ka kilo entu sa di ka gapasangan, enduken? Sabab sa aircon i bageran nengka, na labi kapia nin i puasa ka pan. Ustur na hukuman nu Allahu Ta'ala i upama ka makauma su pedtamanan nengka sa 85 ka kilo na egkawagib a di ka pan pebpuasa. Ugaid'a su entu a iniwagib Allahu Ta'ala sa di ka pan puasa na kabayadan nengka sa kanu liu nu Ramadan. Ya metu na makabayad ka bun sa kanu kabuka. Ya metu na su ulan-ulan nu Sawal. Labi, ugaid'a upama ka gatagu bu sa ginawa nengka i pakaumba ka sa bayadan nengka, na labi kapia nin i puasa ka den, i puasa ka, sabab sa ya nengka bun mapagedan na aden entu aircon atawa ka wai, dikena kabelalakaw, kena isa nu paganay a su Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na pagkuda sa unta nandu belalakaw sekanin, sabab sa kanu kapendawa nin, na inisugut sa lekanin i di pan puasa amengka mawatan i pabawangan nin. Na kagina ka maitu manga pagali nami, itagu tanu sa ginawa i nia ba, kapuasa tanu a nia. Sa upama bu ka di ka den makautang lu sa kanu Allahu Ta'ala, na labi kapia nin sa leka. Ugaid'a sabab sa kanu hukuman nin, entu ba i hukuman nin, na upama ka pendalu ka, na gapakay i di ka pan pebpuasa, ugaid'a na tanudi ka pila gay i kinasakit nengka entu ka sambi ka bu kanu liu kanu ulan-ulan nu Ramadan. Ya metu na sia nengka sambian sa kanu ulan-ulan nu Sawal. Metu bun upama ka belalakaw ka sa mawatan, na guma i pedtamanan nengka sa 85 ka kilo i pinakamawatan, ya den pinakamasupeg na 85, san na egkawagib i di ka pan pebpuasa, ugaid'a na tanudi ka i pila gay ka lu kanu entu ba pedtamanan nengka, ka sambi ka atawa ka bayadi ka sa kanu liu kanu ulan-ulan nu Ramadan. Ya metu sia kanu ulan-ulan nu Sawal. Ilay ka ba pagali ku Islam. Kagina ka maitu manga pagali ku, na itagu tanu sa ginawa i nia ba, ugaid'a dalem ka maitu na labi kapia nin i puasa ka bun ka para di ka makautang lu sa kanu Allahu Ta'ala. Na ilay ka, pakikineg kanu sa hukuman nu Ramadan ba nia. Wa 'alal ladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Na tantu menem, tig Allahu Ta'ala, kanu silan ba entu a manga taw a di den makagaga puasa, nu kadi den silan makagaga puasa, matua den silan nandu malubay den silan. Ya metu nakaapas den i umul nilan sa 70, 80, 90, na migkalubay den a benal silan. Na ngin i manggula nu entu ba a taw a malubay den silan, na panun i kanilan? Panun menem i inumun nu Allahu Ta'ala sa kanilan na simba kanu Allahu Ta'ala? Ya metu na mana bun silan mibpuasa, ya inumun nu Allahu Ta'ala sa kanilan na bidia silan. Na upama ka makabidia si ama nengka, nu silan ka matua den, malubay den silan, na mana bun silan mibpuasa. Da den bida nin, da embidaya nin sa kanu taw a mibpuasa kanu 30 gay, i seka a ama endu seka a ina a mibidia ka, sabab sa kanu kalubay nengka, matua ka den na mibidia ka. Nandu sabab sa pendalu ka sa dalu a lalayun, na mibidia ka, na pagali ku Islam itagu nengka sa ginawa i makanu bun, mana bun balas mibpuasa i kabalas u Allahu Ta'ala kanu taw a mibidia. Sabab sa entu ba i hukuman nin na pakaukit su hukuman nin. Kagina ka maitu itagu tanu sa ginawa i si babu, si bapa, endu su pagali tanu a pendalu sa lalayun, miketirin i makabidia silan. Itagu nengka sa ginawa i makabidia si ama nengka endu si ina nengka. Kalimu-limu ka a wata na pagapas ka i makabidia si ama nengka endu si ina nengka, ka endu nin di katagak su iniparadu sa lekanin. Ya metu na ganggalbek nin sa mana bun balas a mibpuasa silan pagali ku Islam. Itagu nengka sa ginawa i kabidia ni ama nengka, kabidia ni ina nengka, ka ilay ka su kinapangaden sa leka pagali ku Islam, na su kinapangaden sa leka sa kanu dalem u sia ka pan sa didalem a tian ni ina nengka, na tidtu-tidtu i kinapang ka ni ina nengka, pedsanggila sekanin sa makagkasenang, pedsanggila sekanin sa adenan entu na makalaku sa motang, ka den entu makaduas kanin na pedsanggilan nin ba entu ba. Sabab sa kanu kalimu nin sa leka a sia ka pan sa didalem a tian. Sia ka pan sa didalem a tian ni ina nengka, nikalimu ka ni ina nengka. Nandu si ama nengka, makamama sekanin, si ama nengka ba entu i makamama pedtagu sa ginawa sa kanu kalali, kagingay ka pan sia sa kanu tian ni ina nengka pagali ku Islam. Na baguyagen ni ama nengka si ina nengka sabap sa endu gkapia i ginawa nu wata, wata sa didalem a tian. Endu gkapia i ginawa nengka na itagu nengka sa ginawa i kinakalimu ni ama nengka endu si ina nengka salka sa dalem, masia ka pan sa tian ni ina nengka, na itagu nengka sa ginawa i pamalasi ka sa ya nengka ibalas lun, na endu i taman a magaga nengka sa kanu limu nengka sa kani ama nengka endu si ina nengka na enggalebek ka. Ya maitu na pidyai ka silan, pagali ku sa Islam, ka entu ba i kanggalebek nin kanu inisugu nu Allahu Ta'ala sa kanilan, na amaika pidyan nengka silan, pagali ku sa Islam. Na kagina ka maitu na tuntayan tanu sa mapia i kapedpidya ba a nia, na panun i ukit nin. Kagina ka maitu na amaika sia kanu nakapamandu nu manga ulama, nakapayag nu manga ulama salkitanu, na ya nin kadakel i kapidya na 3,000, 3,000. Kagina upama ka makaapas sa 3,000 na ya man pembetadan sa kanu 3,000 a entu na su 30 gay, na uyagen nengka su sakataw a entu a miskinan a pabpuasa, uyagen nengka sekanin sa makabuka nin, makasaul nin. Na ibetad nengka bu sa nggaga 50 sa kanu kasaul nin, 50 kanu kabuka nin. Na ya nin mana u 100 na 3,000 i kasuat nin. Pagali ku sa Islam, pagapas ka a benal i kapidya ni ama nengka endu si ina nengka endu su pagali nengka a pendalu sa lalayun. Pendalu sa lalayun a sakit. Ya i maitu na pegketigen a benal silan. Kalimu-limu ka, na itagu nengka sa ginawa i nia ba, pagali ku sa Islam, sa kani ama nengka endu si ina nengka endu su pagali nengka a pendalu sa lalayun. Kagina ka maitu na itagu tanu sa ginawa i nia ba a kadtalu nu Allahu Ta'ala sa dalem u Qur'an. Na ya nin sagad na tig nin, faman tatawwa'a khairan fahuwa khairul lah. Entain i pagumanumanan nin su mapia na labi a kapia nin salkanin. Wa an tasumu khairul lakum, puasa kanu pan na labi a kapia nin salkanu. Kagina ka maitu na ya bu kinadtalu nu Allahu Ta'ala sa entain i taw a pagumanumanan nin su mapia na labi a kapia nin salkanin, na aden antu mambu su pedpidyan antu na makagaga pun ka sabap sa bagel pun, inenggan nu Allahu Ta'ala sekanin sa bagel. Na upama ka inenggan ka nu Allahu Ta'ala sa bagel na kapakay pun, labi a kapia nin i pan kabpuasa nengka bun. Makabpuasa ka, amaika ya nengka katawan, ya nengka aden i katawan bu. Atawa ka ya kinadtalu nu Allahu Ta'ala sa nia ba, entain i taw a pagumanumanan nin su mapia na labi a kapia nin salkanin. Kagina ka maitu na ngin ba i nia a kadtalu nu Allahu Ta'ala? Ya nin kapia ba i nia na seka a mibpuasa, a pebpuasa ka bun, na seka a kawasa ka. Kawasa ka, madakel i kulta nengka, madakel i tamuk nengka. Na labi a kapia nin salka, pagali ku sa Islam, i pagumanumanan nengka su mapia. Panun i kapagumanuman nengka sa kanu mapia, pagali ku sa Islam? Ya nengka kapagumanuman kanu mapia na upama ka gagaga nu tamuk nengka na mangalimuan ka sa kanu manga taw a manga miskinan a pabpuasa, a penggalebek kanu paginugut nin sa kanu Allahu Ta'ala, mangalimuan ka. Labi a kapia nin salka i mangalimuan ka sa kanu idsan nengka a manusia ugaid na miskinan bu sekanin. Faman tatawwa'a khairan fahuwa khairul lah, wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Entain i taw a magumanuman kanu mapia na labi a kapia nin salkanin, puasa kanu pan na labi a kapia nin salkanu, amaika ya nu katawan, ya nu ka aden i katawan nu bu. Sekanu a aden manga kulta nin na pangalimuan kanu, ka pagumanumanan nu sa maitu su paginugut nu sa kanu Allahu Ta'ala, madakel a benal i pembalas nu Allahu Ta'ala, pembalasan kanu nin pan sa kanu kinabpuasa nu, pembalasan kanu nin pan sa kanu kapangalimu nu kanu tamuk nu. Magidsan bu na madakel mambu i tamuk nu, na pangalimuan kanu ka labi a kapia nin salkanu. Manga pagali ku sa kanu agama tanu a agama Islam, pamakutan tanu i nia ba a gay kagina pedsagad bu i nia a gay, saguna na su lagun bu inuman nu Allahu Ta'ala salkitanu. Na di tanu katawan na apia ngin a uras i kapegkua den nu Allahu Ta'ala, su pebagulian tanu Allahu Ta'ala, kagina langun sekitanu na lu tanu pebaguli sa kanu Allah. Ya kadtalu nu Allahu Ta'ala sa dalem u Qur'an, Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Langun tanu na lu tanu bun sa kanu Allah, na lu tanu bun pebaguli sa kanu Allahu Ta'ala. Na kagina ka maitu na entu ba i kapamakut tanu kanu Ramadan a pakauma salkitanu, sa kanu kanggalebek tanu kanu manga mapia a galebekan, kagina pegkalilinian nu Allahu Ta'ala i nia. Pegkalilinian nu Allahu Ta'ala, endu masela i pangenggi nu Allahu Ta'ala salkitanu a balas. Ka ya nadtalu nu Allahu Ta'ala sa binadun u Ramadan, ya pidtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man sama Ramadana ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih. Entain i mibpuasa kanu ulan-ulan u Ramadan sa 30 gay na pakaampunen nu Allahu Ta'ala su dusa nin, na magidsan i nauna a dusa nin endu nauli a dusa nin na pakaampunen nu Allahu Ta'ala. Kagina ka maitu, manga pagali ku, itagu tanu sa ginawa i kabpuasa tanu kanu ulan-ulan u Ramadan. Kagina ka maitu, na ya pidtalu nu Allahu Ta'ala sa kanu nia ba ulan-ulan nu Ramadan. Itagu tanu sa ginawa i nia ba kadtalu nu Allahu Ta'ala ka nia ba i hukuman nin. Ikatelu a hukuman. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه. Su ulan-ulan nu Ramadan, na atag nin na sia ba initulun nu Allahu Ta'ala kanu nia ba damu, nia ba ulan-ulan su Qur'an, a pedtutulu kanu manga tau nandu pebpayag, pun sa kanu makatidtu sa kanu kanggalbek u manga tau sa kanu agama tanu a agama Islam. Makatidtu su hukuman nu Ramadan. والفرقان, nandu su Furqan. Entain i makasaksi sa lekanu sa mailay su Ramadan na ebpuasa. Mailay su ulan-ulan na ebpuasa kanu. Na nia ba i pakikinegen tanu sa mapia. Ugaid a pidtalu, initutulu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kadtalu tig nin, فإن غم فأكملوا عدة شعبان 30 يوما. Amengka su kapagilay kanu Ramadan a di mailay ka pindadleman, na ya nu tig nin paganapa na su ulan-ulan u Sha'ban sa 30 gay. Namba i nadtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A nadtalu nin sa lekanu, kinadtalu nu Allahu Ta'ala sa entain i makailay sa kanu ulan-ulan Ramadan na ebpuasa, na namba i initundug nu Rasulullah, na tig nin, فإن غم عليكم فأكملوا عدة شعبان 30 يوما. Amengka tig nin ka dindadleman su ulan-ulan sa kanu kapagilay kanu ulan-ulan, kapagilay nu Darul Ifta kanu ulan-ulan, dindadleman na di mailay, na ya nu paganapa na su 30 gay sa kanu Sha'ban. Namba i nadtalu nu Rasulullah endu su Nabi endu su Allahu Ta'ala. Ugaid a amengka maitu, manga pagali ku sa kanu agama tanu a agama Islam, na nakapayag u Darul Ifta i madakel i manga sumpat u Darul Ifta. Madakel i sumpat nin ka Zamboanga, Jolo, Basilan, Tawi-Tawi, na sumpat u Darul Ifta. Ya nin mana na madakel i kaangatan tanu pan a manga sumpat u Darul Ifta. Sambala-bala nin a dalpa. Langun na dalpa nin na sumpat u Darul Ifta. Kagina ka maitu, na pagangatan tanu, amengka maitu, da mailay sia sa lekitanu a dalpa sa Mindanao. Na angatan tanu pan, di tanu kasasawan sa maya, di tanu ebpuasa namag, di tanu kasasawan ka pakikinegen tanu pan u ngin, da makauma sa lekitanu a katigan ebpun sa kanu manga sumpat u Darul Ifta. Kagina amengka aden makauma a katigan na sia kanu manga sumpat nin makabpun, na aden antu na makapuasa tanu bun ka entu ba i kitab nin. Kagina ka maitu, manga pagali ku, na itagu tanu sa ginawa i nia ba nadtalu nu Allahu Ta'ala, nakapamandu nu Allahu Ta'ala sa lekitanu. Ugaid a itagu tanu sa ginawa i upama ka di mailay na di tanu pan ebpuasa, ha? Ugaid a tabia na aden makauma a katigan ebpun sa kanu manga dalpa a sumpat u Darul Ifta. Kagina ka maitu, pagali ku a Islam, kalimu-limu ka na da ka muna, da ka muna. Sia ka bu ebpagunut, kagina sia ka bun nasakup kanu Darul Ifta sa Maguindanao, na sia ka bu ebpagunut. Ka entu ba i labi a kapia nin na maisa tanu, ka endu tanu maisa sa kanu kabuka, kanu kauma nu kabuka. Kagina ka maitu, manga pagali ku sa kanu agama tanu a agama Islam, tinundugan nin paman sabap sa kanu hukuman nu Ramadan sa tig nin, ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. Entain i ya nin kaaden i pendalu, atawa ka pelalakaw na ebpuasan nin bu sa salakaw a gay. Ya maitu na upama ka nu masu, nailay su Ramadan, nailay su ulan-ulan, na amengka pendalu ka, na kapakay a di ka pan ebpuasa. Di ka pan ebpuasa. Ugaid a maitu ba sa bitiala ku antu a nauna, tanudi ka bu i pila gay i kinauli nu sakit nengka antu ka kalimu-limu ka, na sambi ka kanu liu nu Ramadan. Maitu bun u pelalakaw ka, maitu bun ba i hukuman nin, na tanudi ka pila gay luka nu antu a pedamanan ka, ka sambi ka bun sa kanu liu kanu Ramadan. يريد الله بكم اليسر. Ya man kalinian nu Allahu Ta'ala sa lekitanu manga ulipen nu Allahu Ta'ala na kalemuan tanu. ولا يريد بكم العسر, di kalinian nu Allahu Ta'ala kalegenan tanu. ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Nandu pakumplitun tanu bu su bilangan nin. Su Allahu Ta'ala, ولتكبروا, takbirun tanu su Allah, على ما هداكم, nanget kanu nganin a kinatutulu nin sa lekitanu, ولعلكم تشكرون, Mulmu sekanu i kadsukur sa kanu Allahu Ta'ala. Ileka pakari kusra. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, ujibu da'watad da'i idza da'an, falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Amayka idsa seka Muhammad, tig Allahu Ta'ala kanu Nabi tanu Muhammad, endaw aku? Na ya ka edtalu kanilan na masupeg aku benal kanu timpu na Ramadan. Ya nin mana, su Allahu Ta'ala na masupeg benal seka. Seka ati walay, bagu kinawing. Tembu antu di mapakay a pagenan ka kagina gerekan Allahu Ta'ala. Upama ka, ya nin mana, mbitiang ku sekanu inia ba, kinasugut Allahu Ta'ala sekitanu, seka, kanu kaddi walay. Mbitiang ku sekanu, ka nia bu mambitiang ku sekanu. Ujibu da'watad da'i idza da'an. Su Allahu Ta'ala na ibagenggay nin su pangeni nu pangeni amengka mangeni, tig Allahu Ta'ala. Falyastajibu li, pangeni kanu, tig Allahu Ta'ala, salaki. Wal yu'minu bi, palitiaya kanu, tig Allahu Ta'ala, salaki. Ya nin mana palitiaya kanu sa kanu Allahu Ta'ala. La'allahum yarshudun, mulmu kanu silan bantu i katutulu nu Allahu Ta'ala. Katutulu nu Allahu Ta'ala kanilan. Kagina ka metu, na nia ba kinadtalu nu Allahu Ta'ala sa amengka idsa ku Muhammad u manga ulipen ku na ya ka edtalu masupeg aku benal kanilan. Ka su Allahu Ta'ala na katawan nin i langun a makadalem sa kanu pamikilan ka, katawan nu Allahu Ta'ala i ngin i pinggelebek nengka, kanu entu a gay, katawan Allahu Ta'ala, dala makapagema kanu Allahu Ta'ala, di ka mamagena su gelebek nengka a dikena mapia ka su Allahu Ta'ala pakailay lun. Maya ba su gelebek ku manga pagali tanu nia. Super endu sia sa market na pegkulambu silan, namba pagali ku Islam, na namba gelebek na pakapagenan tanu su gelebekan tanu, diterman i pagena su gelebek. Kagina katawan Allahu Ta'ala bun. Pagali ku Islam, itagu nu sa ginawa i mentu ba ka di tanu pan mamagalugan sa timpu na Ramadan, timpu na Ramadan, na di man makakan su miug keman, amengka di tenan tanu painan. Ya din labi ka tianin tembu, denu be madakel na manga tinda ba mentu. Uman i isa na, upama ka magutem ka, galayaman ka di kapuasa, uli ka keman sa walay. Di ka ya penggula i san ka pegkan sa kanu pigkulambuan na gay na madakel a taw i kapelur pengga, kagina pakaya, ya pakaya sa Allahu Ta'ala. Kagina ka metu, itagu tanu sa ginawa, inia ba kadtalu Allahu Ta'ala sa dalem Quran. Di tanu ipamagena su gelebekan tanu. Nia su hukuman na Ramadan. Nia su bitiala, hukuman na Ramadan. Tanudan tanu i hukuman na Ramadan ka amengka mauma su Ramadan na katawan tanu i penggulan tanu. Ya nin ikatelu, hukuman atawa ka i kapatren, na tig nin, uhilla lakum lailatas siyamir rafasu ila nisaikum. Inihalal u Allahu Ta'ala sekanu su magabi kanu Ramadan i kausal kanu manga kaluma nu. Kausal kanu manga kaluma nu. Hunna libasun lakum. Sekanu man manga babay na usal lun su manga kaluma nu. Wa antum libasun lahun. Sekanu man manga mama na usal lun su manga kaluma nu. Alimallahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum. Katawan u Allahu Ta'ala sekanu na ya nu kadena ipagema nu, atawa ka ipagema nu i galbek nu. Takhtanuna anfusakum, fataba alaikum, na tawbatan nin i namba. Wa afa ankum, na nu paampun kanu sa kanu Allahu Ta'ala. Fal'ana bashiruhunna, saguna na gapakay pagusal nu si kaluma nu. Wabtaghu ma kataballahu lakum. Endu ngga bukrun su ngan i na inisugut Allahu Ta'ala sekanu. Ya metu na kulu. Wa kulu, kan kanu den, wasrabu, inem kanu den, hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswad. Taman a di pan mapayag su kam kinambutun kele sa kanu fajar, taman a di pan mapayag su tanul a maputi ebpun kanu tanul a maitem. Ya maitu na ginemanat sa tanul a maitem. Na amengka kagkaputi den, na tsumma atimmus siyam, ulian nu entu na sampurnan nu den su puasa nu. Wa antum akifuna ilal masjid. Wa la tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid. Di nu den musa su kaluma nu, kagina mimbetu den su pagian, migkaputi den su sebangan. Na di, awa kanu den san sa dulug i kaluma nu. Di kanu mapendulug, awa kanu den san sa kanu dulug i kaluma nu ka lu kanu pawang sa masgit. Wa antum akifuna fil masajid. Sekanu na ya den pinakalabi angguanu na lu kanu tangan-tangan sa kanu masgit. Tilka hududullah, su namba a tali nu Allah, fala taqrabuha, na di nu magemetas. Kadzalika yubayyinullahu ayatihi, ka su maitu antu na inipayag u Allahu Ta'ala su ayatan nin sa kanu sekitanu a madakel a taw, la'allahum yattaqun, ka malemu-lemu salkitanu su kapaginugut tanu sa kanu Allahu Ta'ala. Kagina ka maitu, manga pagali ku, na itagu tanu sa ginawa i entu ba a hukuman a nambitiala ku salkanu, hukuman Ramadan. Kagina ka maitu na entu ba i labi kapian salkitanu, na kagina upama ka makauma su Ramadan na paguman-umanan tanu su mapia. Na panun i kanggalbek tanu sa kanu kapaguman-uman tanu sa kanu mapia, bitialan ku salkanu sa apia pan paidu bu. Ya kadtalu nu Allahu Ta'ala sa dalem u Al-Quran: Innal mussaddiqina wal mussaddiqat wa aqradullaha qardan hasana fayudha'ifahu lahu wa lahu ajrun karim. Sabenal-benal, tig u Allahu Ta'ala, na su silan a manga taw a manga mama na a manga balasadaka, endu su silan a manga taw a manga babay a manga balasadaka, na ya nilan pakapautangan su Allahu Ta'ala sa utang a mapia. Na su entu a kapautang ilan sa kanu Allahu Ta'ala a utang a mapia na pedtakep-takepen nu Allahu Ta'ala kanilan endu aden pan salkanin i pahala a masla lu sa kanu Allahu Ta'ala. Di ka ba, kapia nin na entayn i taw na paguman-umanan nin su mapia na labi kapia nin salkanin, pagali ku a Islam. Kagina ka maitu na pidtalu pan nu Allahu Ta'ala sa dalem u Al-Quran, tig nin: Man dzalladzi yuqridullaha qardan hasana fayudha'ifahu wa lahu ajrun karim. Entayn i taw, tig nin, a pautangen nin su Allah sa utang a mapia na pembayadan u Allahu Ta'ala i entu sa ya kapembayad u Allahu Ta'ala na pedtakep-takepen nu Allahu Ta'ala kanu entu ba a taw endu aden pan salkanin i pahala a masla lu sa kanu Allahu Ta'ala. Di ka ba? Kagina ka maitu na su taw a paguman-umanan nin, sa entu ba i wa man tatawwa'a khairan fahuwa khairul lah, entayn i taw a paguman-umanan nin su mapia na labi kapia nin salkanin. Di ka ba? Ped sa kanu ayat nu Allah na tig nin: Man dzalladzi yuqridullaha qardan hasana fayudha'ifahu ad'afan katsira. Entayn, tig u Allahu Ta'ala, i pautangen nin su Allahu Ta'ala sa utang a mapia na pedtakep-takepen nu Allahu Ta'ala i kabayad nin sa kanu entu ba sa kapedtakep-takep a madakel a benal. Di ka ba, pagali ku a Islam? Nan ba i labi kapia nin na su aden kuta nin na gamiten nin su ped sa kanu kuta nin, kagina apia ngin a gay ka muli sekanin sa kanu Allahu Ta'ala na dili makaidsa salkanin i endaw ka ginamit su tamuk nengka, kagina sia nin ginamit sa kanu lalan sa kanu Allah, ya maitu na inipangalimu nin kanu manga miskinan, manga miskinan a ulipen u Allahu Ta'ala. Kagina ka maitu, manga pagali ku sa kanu agama tanu a agama Islam, na itagu tanu sa ginawa i nia ba a kadtalu u Allahu Ta'ala sa tig nin: Wa man tatawwa'a khairan fahuwa khairul lah, entayn i taw a paguman-umanan nin su mapia na labi kapia nin salkanin. Wa an tasumu khairul lakum, na puasa kanu pan na labi kapia nin salkanu amengka ya kaaden na katawan nu bu. Kagina ka maitu, kapia nu benal u nia a kapangalimu, na sia pan sa dunia na magedam ka. Magedam ka den sa sia ka pan sa dunia, pagali ku a Islam. Ka ya kadtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tig nin: As-sadaqah tasuddu 70 baban minas su', su kapangalimu na gapintu nin su 70 a bengawan a bagukitan u kena mapia. Ya maitu, na sia pan sa dunia ba nia na bias-bias pakauma sia pa sakit. Na amengka seka a taw a kawatan sa madakel, na labi kapia nin a enggalbeken ka i mangalimu ka. Enduken? Kagina gapintu nu tamuk nengka antu a ibangalimu nengka su 72 a bengawan a bagukitan a kena mapia, pagali ku a Islam. Bagukitan nu manga sakit, bagukitan nu kena mapia a manggula, pagali ku a Islam. Ped sa kanu kadtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tig nin: As-sadaqah tutfi'u ghadabar Rabb, su kapangalimu na gapadeng nin su lipunget u Kadenan. Ya nin mana na upama ka aden lipunget u Kadenan salka na amengka mangalimu ka sa kanu kuta nengka ataw ka su su kakawasan ka, na gapintu nin su lipungu nu Allahu Taala sa leka. Ya metu na nengka atawa ka gaawa su lipungu nu Allah, atawa ka gapana su lipungu nu Allahu Taala sa leka. Ped sa kanu kadtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a tig'in, "Sadaqah tutawwilul umr," su kapangalimuan, siya pan sa dunya na magedam ka, endu makagkalendu sa umul, manga pagali ku sa kanu agama tanu, agama tanu agama Islam, "As-sadaqah tadawwalul mal," su kapangalimuan, tig Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na dikena makagkulang sa tamuk, makauman sa kanu tamuk, atawa ka makagkadakel sa kanu tamuk. Pagali ku Islam, itagu tanu sa ginawa i niya ba a kapapata nu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kagina siguradu i niya a makauma sa lekitanu i pahala nin, amengka itagu tanu sa ginawa i niya ba kapangalimuan ba niya sa kanu ulan-ulan Ramadan. Kagina ka metu, na masiken paidu bu i nasama sa lekitanu sa metu. Ugaid na sabap sa kanu niya ba uras tanu na dikena gaid madakel, ya metu na niya i importante na nambitiala ku sa lekanu, su hukuman nu Ramadan, endu su kapia-pia nu taw a aden gagaga nin, na bida bun kanu taw a da gagaga nin. Su taw a aden gagaga nin, ya metu na su kawasa, na bida bun i mapantiali nin sa kanu kanggalebek'in sa kanu paginugut'in sa kanu Allahu Taala. Ya bun tu kapedtimbang uski su kami, alen pedua ilmu nin, na sabap sa kanu kadtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, upama tig'in su manga kawasa na manadaka, tig'in, sa sakamiliun, na seka mambu, tig'in, a miskinan na takbir ka su Allahu Taala sa sakamiliun, na makabun mambu na nadsadaka sa madakel bun. Kagina ka metu, manga pagali ku, na entu bu ba i kapapegisanta atawa kapelepeng ta sa kanu taw a aden kuta nin, na amengka tumakbir ta kanu Allahu Taala atawa katademan ta su Allahu Taala. Kagina su katadem sa kanu Allah, na "fa inna dzikra tanfa'ul mu'min," su katadem sa kanu Allahu Taala na makambalapantag kanu taw a balitiala sa kanu Allah. Kagina ka metu, na siya bu taman i mambitiala ku sa lekanu, ya importante nambitiala ku sa lekanu su kalbihan atawa ka su hukuman nu Ramadan. Insha Allah, timpu na Ramadan, ya tanu mambitiala na su kalbihan Ramadan, kapia-pianan Ramadan, insha Allah, mambitiala tanu sa taman a di makabuka, su kapianan Ramadan, kapia-pia kalbihan Ramadan, na mambitiala tanu sa kanu niya bun ba i station. Insha Allah, namag antu na bitiala tanu pun sa kanu niya ba station DXTC 95.9 Radyo Natin FM Cotabato City. Kagina ka metu, na makadsukul aku muna sa kanu datu tanu sa Cotabato City, mana si Datu Muslimin Sema, saguna sekanin na MP na Bangsamoro, mana si Honorable Datu Muslimin Sema, endu si kaluma nin, mana si Bai Sandra Sema, endu su wata nilan abogado, mana si Datu Omar Sema, na pedsukulan ku sekanu, pedsukul aku sa lekanu, pangenin ta sa kanu Allahu Taala, na pakalendun nu Allahu Taala sa manga umul'u, endu iawa nu Allahu Taala sa manga sakit'u, endu enggan kanu Allahu Taala sa rizki a halal a madakel. Kagina ka metu, na mangeni ta insha Allah, sa kanu niya ba station, sa kanu niya ba programa tanu, sa ya tanu mapangeni sa kanu Allahu Taala, na kagina kalima gay bun sa Ramadan, na ipasabut Allahu Taala sa lekitanu su Ramadan. Ipasabut Allahu Taala sa lekitanu. اللهم بلغنا رمضان، يا الله، يا رحمن، يا رحيم. اللهم بلغنا رمضان، يا الله، يا رحمن، يا رحيم. اللهم طول عمورنا وصحح أجسادنا ونور قلوبنا بالإيمان. Allahumma tawwil umurana wa sahhih ajsadana wa nawwir qulubana bil iman, ya Allah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Niya den su kutiyapi a makanggay ku sa lekanu, sa kanu niya ba kapagadtug ku sa lekanu, ibagadtug ku sa lekanu su kapaguni nu niya ba kutiyapi. Para i niya sa kanu wata ku san sa Manila, mana si Hanan, akaumanidali, a katawan ku i pemonitor kanu sa uman aku pemprograma san sa Manila, sa Taguig, san sa Kangkungan, ka san ba i walay nu sa Kangkungan, na uman ku na pakatawag kanu sa gamonitor aku nu endu gedtekun nu sa kanu kapembitiala ku sa kanu agama tanu agama Islam. Metu bun, pelilangan ku su pamilya ku, manga wata ku san sa Apopong, mana si Bai Farhana Abdul Wahab, endu si Bai Nurjana Abdul Wahab, endu si Bai Rahima Dawan, endu si Bai Hadja Hasna, endu si Bai Rasmia. Kagina ka metu, na salam sa lekanu langun san sa Apopong, Barangay Sinawal, Gensan City. Niya su lilang ku sa lekanu a kutiyapi a mamanganun a kutiyapi, niya den su kutiyapi.